Leum pac kac. Lah ma koluk luhn mwet uh, Leum muhkwena pa kuh in nuhnak muhnahsyac. Na pacl se ma el uh, ke srihpen luhlahlfongi lom an, ohiyac se lom ingacn, kom oraclah ingacn, ma koluk lom nuhnak muhnahsyuhki. Na mwet uh srihpen ngutngutyak, na kihsen siyuck. Fin liye fuhs 44 nuh ke 50 ingacn. Muhtwacn se ingacn, ma koluk lal ingacn, nuhnak muhnahsyuhki. Ke srihpen ohiyac se lal ingacn. El tiac muhta na nuhnkuh muhkwena, a el tuyak ahkfahsryelah, suhmwekihn lah in ahkfahsryelah. Na pwacye lah, ohiyac se inge ahkkahlwemye pac na nuh sihk, kom, kuht in kahlwem ke lah Leum Jisus Kraist pa, el pa kuh in nuhnak muhnahsyac ma koluk luhn mwet uh. Na ohiyac se inge sikyak, Luke el sihmihs in mwe lutlut nuh sesr. Kuht in lohacng nuh ke moul lasr sifacna lah kuht kuh pac in oasr nuhnak ohiyac wo, nuhnak wo ma kuht ac suk kuht in sang ahkfahsrye in kahlwem puhsisacl lasr uh. Kuhtuh pacl uh situation, ohiyac lasr sifacna uh, ac kuh in, kuh facsin lasr sifacna uh, ac kuh in tulokihn kuhti. Na oruh ma se kuht in lohacng nuh ke, kuht in ahkfahsrye, kuht in lohacng, lihksreni lohacng nuh ke an pa lah ma tuhkuh e muhtuhn insiom me kom in ahkfahsryelah ohiyac se in tiac sang, in tiac sang sruhk kom nuh lucng, o in ma in sang ahkpuhsisaclye kom na in sang sruhk ma luhn God in fahsr met. Muhtwacn se inge oacna ke kuht kahlwem ke inge lah el tuhkuh oraclah ohiyac se ingacn, el som nuh ke inkacnek acn se ma ahkkahlwemye puhsisacl, el symbolic nuh ke humility, nuh ke puhsisacl luhn mwet se, el som ohllah niyacn Leum Jisus Kraist. Na nuh sihk, kom, ma koluk lasr uh, el nuhnak muhnahsyuhki, kuht etuh pac kuht in etuh in oasr puhsisacl in kuht. Kuht in tiac for, kuht in tiac ma, ma nuh kwewa kuht etuh, ma nuh kwewa oasr yohrohsr, a kuht in etuh, kuht in kahlwem ke lah yohk in ahkfahsryeyacn kuhlwacnsap lasr uh, inse puhsisacl. Arlac yohk srihpac. Yohk tuh nuh sihk, kom, mwet luhlahlfongi mihsenge uh. Pwacye lah kuht mwet, kuht folohlac ke ma pucspucs. Tuhsruhktuh kuht fin puhsisacl ye muhtuhn God, ma nuh kwewa, ma elyah lasr nuh kwewa uh, solutions, resolutions ke inge tuhkuh yurin God. Na kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel Lipan, nga in fohlohkohn pacl nuh sum. Nga kuh in akihlen elos suc ma tuhkuh kahs inge, kuh nga fihliyac na yurum. Kom fahsr nuh met, akihlen. Nga in akihlen kom, Deacon Pauline Jack, met ke som, Tamuhlwel Franco, Sitel George, paing kom, Sulin Ekewo, Honolulu, Seattle, weacng pac Southern California. Na Deaconess Evelyn, fin acn Hilo. Paing kom Tamuhlwel Michio Nedlic, pa inge sie covenant partner lasr, se ma pa oruh kuht in enenweyuck ke srihpen support luhn mwet wiyacsr inge, yohk na kain se Tamuhlwel Michio inge. Sepe Henry Philip, fin acn Sacramento, paing kom. Na Torin Shuwin, Torin, Torin Torin Paluka pa ingacn. Ao, Torin paing kom. Kuloh ma luhlahp ke kom tuhkuh wi kuht, srihpac nuh kwewa nuh sum. Pa inge, nga ac tui inse inge, kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa, nga fohlohkohn pacl uh. Kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel Charley, ke luti na wowo nuh ke Monday. Kom muh ma muhtwacn koluk se pa Simon el kihsen siyuck lah efuh Jisus el fuhlwelah. Puhsisacl luhn muhtwacn se inge etuh lah el mwet koluk se el enenuh kahsruh. Luhlahlfongi pa ingacn petsac se ma enenuh kuht in liye kwewa mwet Kosrae, kuh moul lasr sifacna lah wacngihn mwet suwohs. Kuht nohfohn na fototo lah kuht enenuh. Kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel Serle, kuht ac som nuh Tamuhlwel Frank, lwen ahkfahsrye ke Tuesday. Tamuhlwel Frank, na muhnahs fahsr nuh met. Kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel Serle. Nga muh nuh sruel kahslah God of Angela lah el post pac ma se fahk pac paing pac mwet uh. Kuloh ma luhlahp nuh sruel, ekuh wo nuh suwos kwewa, kuloh ma luhlahp. Tamuhlwel Lipan, kom kuh in fohlohkohnlah comments ingacn nuh ke ma se lal Sepe Inri ingacn, Sacramento. Okay, lohng kuh se inge, lwen wo nuh suwos kwewa pac, nga new inse, tuh kuloh ke kahs lal, nga kuh in wi eis ac lohng kac. Liye, oacna nuh sihk kom mihsenge, oasr mwet se lohngak pac ke kahs, pwacnwacng el tuhkuh el fihliyac inse inge, ahkkahlwemye lah el sasuc nuh inse inge. Na el sang kuloh kac ke kahs lal ma el tuhkuh in wi pac lohngyac. Sepe, kuloh ma luhlahp, bless your heart and your family. Stay blessed, nga kena srihpasrak ma se ingacn in ahkyohkye nuh sesr lah kuhlwacnsap lasr uh Leum God el ahkfalye, el sracklah ne selos ma enenuh pac in tuhkuh. Na nga kom in tiac ahlolo ke numbers, nga kom in tiac ahlolo lah suc lohng, suc tiac lohng, ma ingena wo kuht orwaclah kuhlwacnsap lasr uh, etuh luhlahlfongi lah Leum God El fosrngakihn ma nuh kwewa. Mweyen ma se wo el muhtwacwacack in kuht, Leum God El fah ahksahfyelah nuh ke sahflahiyac. Na kuloh ma luhlahp in wi kihsen sramsram lasr uh, kuloh ma luhlahp Tamuhlwel Serle. Mwe sramsram luhk nuh ke Tuesday uh, sifac se ingacn fahk muh, moulyak wi Kraist. 1 Korin 15:27 nuh ke 31, na sulpac 35 nuh ke 44. Na mwe sramsram se luhk kom mihsenge inge, lohacng nuh ke fahk se lal Tamuhlwel Serle, oasr kain in un mwet tolu. Pharisees, Sadducees, and Sanhedrin. Na ohiyac se ma sramsramkihnyuck ke mwe sramsram se luhk inge, nga riti, nga petsaclah fahk se lal Tamuhlwel Serle, Sadducees pa sramsramkihnyuck yohk pac ke mwe sramsram luhk kom nuh ke Tuesday uh. Moulyak wi Kraist. Na nga kom muhtwacwacack in kuh in liye lah misac luhn Leum, moulyak luhn Leum, el orwaclah pac mwe sramsram se na in kal inge, in siti uh. Na Paul el sihm nuh sin mwet Korin ke leta se met lal inge, in kuh in ahkkweyelos kac, ac in kuh in ahksuwohsyelos, ac in kuh in ahkuhtweyac ke ohiyacn misac moulyak luhn Leum. Na ke tuhkuh nuh sihk kom mihsenge uh, Tamuhlwel Serle el sramsramkihn Sadducees, elos pa inge, sang pac nuhnak mahtuh lalos, ohiyac mahtuh lalos, facsin mahtuh lalos, in kuh in sang nuh selos in etuh, ac in kuh in establish luhlahlfongi lalos muh wacngihn misac moulyak se inge. Kom muhta na moul engan mihsenge misac lutu. Elos tiac luhlahlfongi kac. Na yuruk kom mihsenge, nga kom ac sroacng nuh ke mwe lutlut se lasr inge, muhtwacwacack ke fuhs 27, fahlah nuh ke 31, na el sulpac srolah nuh ke 35 nuh ke 40 ah. Ke el sramsramkihn ke fuhs 27 inge el fahk muh, Paul el muh, tuh ma suhmuhslah uh fahk, God el likiyac ma nuh kwewa nuh ye niyacl. Kahlwem lah God el sifacna el tiac oasr in kahs se inge. Ma nuh kwewa, mweyen el pa fihliyac ma nuh kwewa ye Kraist. Tuhsruhktuh, ke ma nuh kwewa fihliyucki tari na ye kolyuck luhn Kraist, na